Tuni na ka son tu a thulu a, ka bulphu nuam Lai Thiangtho a, thuhil ki na, a masa phit bel a Khangtangthu Masa alian 4 aneu 10 na hi. Khangtangthu Masa alian 4 aneu 10 na. First Chronicles chapter 4 verse 10. First Chronicles chapter 4 verse 10. Jabez in Israel Pathian tung ah, Pathian awng, thupha hong buak tan a, ngam zaipui hong pia tan, hong ompui tan a, kei hong nasak tu siatna khat papo pan hong kiam tan, ci hi. A thungetna bang in Pathian in pia hi, ci. Ciang in a, noma zong inn pan na sim kik un a. Matthew chapter 26, Matthew chapter 26, verse 36 to 45. Hi na, hi sia hi le, Topa Yesu i Gethsemane huan a a thungetna hi, hi Lai Thiangtho sonna zong son tu hi man in a, hong sau te taw, hong sim nawn da tong na, Tua zawk ciang in a, Gospel John chapter 16, verse 24. Lungdamna Johan, alian 16, ano 24 na. Tu ciang dong, kei min suang in, bangma na ngen balai uh hi. Na lungdamna uh a pawl cin na tu in, ngen vun, na nga tu uh hi, ci. I sim le i zak Topa kammal tung ah mimal kim taw Topa in thupha hong suaksak tahen. Amen. Tuni na ka thuhilna tu a topic sia, prayer life. Prayer life. Thunget nuntakna. Thungetna taw nuntakna. Sang in a, prayer life ci ciang a, thungen, thungen in a, Pathian taw kizom in a, i nuntakna sia ka ci nuam hi. Tuni na, hi Lai Thiangtho Pathian kammal te i zak ciang in a, ciang peu ma la hi. Khazih sung ah a nungta sa khat atu in a, a thupi mama, i tul sia bang ziam ci le, Lai Thiangtho simna le thungetna hi. Lai Thiangtho simna le thungetna hi na, Khazih sung nungta sa khat atu in a, i tha i khanto na tu a zungpi hi. Cidamna, i tha nuntak na tu. Khazih sung ah a nungta mi khat i cidam na tu in a, tuni na, i nuntakna an tha sia, Pathian kammal le, Pathian kammal zakna hi zong, Pathian kammal sim khiatna hi zong. Tasia le, Pathian taw kizop kipeakna hi, tuni na Pathian i paupuina hi, thungetna hi. Tua ahi man in a tuni hi thu ni sung pan in a, ka son nop pia tuni thungetna na bangza ta thupi ziam ci sia sia tuni na bulphu tu in a ka ngaisun hi. Tua ahi man in a, hi thungetna na thupi mama hi na sia sia. In the line na, i hi sung ah a kizo thupu simna sung zong ah, bangza ta thupi ziam ci sia sia i mu zo hi. Hi na, ei mihing nuntakna a nei te, mihing ah i nu, i pa i ci laksak sung pan, Pathian i hong piansak ciang in a, i nu i ngil sung pan mama zong ah, tuni a tatak sia sia, kei, ka no pan kipan bang hang in a, pianthak thu ci khawng kei ka heak ma in a, bang hang in a Pathian om hi ci in a ka tel na sia sia, koi sung pan ziam ci le, tuni nu khat na a ngil sung ah ta pai in a, a paina pan a kipan in a, nu na Pathian taw bangza ta kizop a kipeak khu ziam ci sia ka phawkna tungtawn in a, Pathian na kei tuni na, nang hong piangsak kei hi, ci sia sia, tuni naupai ka mu sim in a, ka no cik pan kipan, ka khua heak thei pan na kipan sia, Pathian sia kei hong piangsakpa hi na sia khaw kei man na, ka pianthak thu ci khaw te ka zak ma in a, Pathian sia kei hi ci sia sia. Kei hong piangsak hi. Pathian ngawl taw kei suak thei ngawl khi ci sia sia, kei i nuntakna sung Topa i hong phawksak thu hi. Tasia bangma piang lalau na ka suaksak ciang ka dam na dam in a. Ka nu i Pathian taw a kipaupuina te tungtawn, ka pa i Pathian taw a kizopna te tungtawn in a, tuni Pathian sia, Pathian ngawl taw kei suak thei ngawl ci sia ka phawk hi. Hi na, thu zong ngen thei balai ing tua hun ah, ahi hang, ka nu le ka pa tungtawn in a, Pathian na keima hi na nuntakna sia ci sia hong phawksak hi. Tua ci na, bang phawk leleau ziam ci le, Pathian taw thungetna i thupina sia sia. I pian zawk ciang in a, tasen, tano khat a pian zawk ciang in a, i pian zawk ciang in a, a no bangma khua he ngawl lai. Ahi hang, tuni na hong he sia kua ziam ci le, i nu, i pa na, ei a tasen nu ciang hong he. Tua zawkciang in a, damdam in a, i cidam in a, i nu te, i pa te in a, i nu noai sung pan hong vak to in a, i khang toto ciang in a, damdam in a, i heak phit ma sia i nu hi zen hi, i pianna i nu hi. I nu sia a ci tak i he hi. Banghang cile ama in a nisim i nuntak natu hong cing to a. I na ngawl natu, i nu in a hong hung hi. I nu in a tuni hong vak hi. I nu in a, i pianna nu in a ei hong keam hi. Tho no khat in hong bawk ngawl tu zong i nu in a, a mittang taw, a khut taw, a ciang taw in a, tuni hong khoi hi. Tasia ciang in a, ei nuntakna nei toto in a, cidam in a, khang toto in a, tua zawkciang in a nui thei in a, pau thei in a, phun thei in a, tua zawkciang in a, i nu tung ah, i u te in a kison thei bale, ahihang tuni in a i nu taw kinui thei in a, kipaupui thei in a, damdam in a i kizopna, i kipena sia khang toto in a. Tuni in a, tasia bangma in a Pathian taw i kizop i kipena zong damdam in a, i tha thu nuntakna zong moi mama hi hang in a, damdam in a kilong to in a, khang toto in a, i kizopna sia, i kipena sia lian be iel sang iel. Ahihang khatvei ngaisun kik hi. Kei bang a pau thei ngawl het in a om thong hi leng, ka nu bang ma hi tu ziam no? Ka nu bang ma hi tu ziam? Khat pan in a, a lungdam tu za lungdam ngawl tha tu hi. A lungkim tu za lungkim ngawl tha tu hi. Khuangai tha tu hi. Ama khuangai bangma kei zong khuangai ve ong sat lai. Tabang ka to ciang in a, tuni in a Jesu Khazih hang in a tuni ngupna nga sa te, Jesu Khazih Tha ei sung ah, ngupna i nga ni in a, Pathian Tha ei sung ah hong koi in a, Pathian Tha nga in a tuni, a kizo thubu lai thiangtho i simna sung bangma in a, Ama Tha ei sung ah Topa in a hong pia. Tua hu in a Abba, Pa awng i ci thei in a. Tuni pa le ta te i kizop bangma in i kizop thei. Tasia sia tuni in a i phawk masak tu, Khazih taw nuntakna sung ah i phawk masak tu, a thupi mama thu sia sia tuni in a, ei sia Pathian Tha i sung ah om in a, Pathian Tha Thiangtho teang in a, a hi mama, a hina sia phawk in a, Pathian taw i kizop tawntung tu, i kipaupui tawntung tu thupi mama hi. Tua kawmkal ah Satan in a, tuni in a, ei sia tua Pathian Tha taw ei kidim a, Tha Thiangtho taw kidim, Tha Thiangtho taw om in a, Topa taw i kizop i kipe tu sia hong haza tawntung sia sia doai mangpa Satan hi. Tua ama in a thunget tu hong da tha mana, khatvei i mut hong suak in a, thunget tu, Pathian in a ni khat nai 24 hong piak sung ah, tuni in a Topa taw kizop kipena, kei in a thiangtho simna sia son bua lai khi hi, a ol bel tuni in a thu i nget thei tu sia ngawn zong na sia, tuni thu i ngen zo buang. Topa Jesu in a Gethsemane huan sung ah tuni a nuntakna bangza tak haksa sa ziam Topa Jesu? Tawm no ci en tha hi leang, bang kimu thei ziam ci le, Jesu in amate khatvei nusia kik in, a kammal za ngei teng ma pau kik in, a thumveina thu ngen hi ci in a na ci hi. Gethsemane huan sung ah Topa Jesu haksa sa mama hi. Topa Jesu in a bangza tak in a haksa sa ziam ci le maw. Tu dong mu lai in a, tu nga lai nu ziam ci in a, a nungzui Peter, Johan, Jakob te thum tawi in a, Gethsemane huan ah Topa Jesu na pai hi. A na pai laitak in a, Topa Jesu in a banghang in a tua mun ah pai a, bang thu ngen in ngen zen ziam ci le maw. Ama sia ci. Hi sung ah, tawmvei a pai phei zawkciang in a ci, koi sung pan pai phei ziam ci, a tung ah i sim ciang in a maw. Jesu in a nungzui te taw Gethsemane a kici na mun khat ah pai a, amate mun ah, zia sung ah thu ngen in ka pai lai in, hi ah na to vun, a ci. Ama in Peter le Zebedee i tate ni paipui hi. Hena le thinngimna in Ama khunel hi. Topa Jesu khunel hi ze. Hena le thinngimna ci. Topa Jesu hena thinngimna. Tuni in a, hena le thinngimna in a Topa Jesu khunel hi. Bangza Topa Jesu he ziam? Topa Jesu bangza tak he ziam? Tuni banghang in a Topa Jesu he ziam? Tuni nang le kei tu maw. Jesu Khazih he in a, thinngim in a thu ngen. Pa kung ah, Pa awng, Abba, Pa awng. Topa Jesu a ko thiu, nang le kei tu in a thu ngen. Ama zong haksa sa hi tu. Topa awng, hi hai taw, a kipial thei le hong kipialsak tan, ci in a thu ngen hi. Tua mun santak Topa in a thu nget lai in a, khua-ul sa takpi sia, no? Thisan bang in a luang in a, Topa haksa sa in a, tuni ei te tu a phul tha thu ngen hi, a phul tha thu ngen hi. Tuni thu mi te Pa taw i kizop natu in a Topa in a hong te. Tuni nungzui te tung ah, "Banghang in nai 1 bek zong kei taw in a, kei hong ngak zo ngawl, banghang mu liang mu siang," Topa Jesu in a ci nopna ah, "Nai 1 bek zong kei taw in a hun zang khawm zo ngawl nu ziam?" ci. Tuni u le nau te, tuni pawlpi cidam natu, siate tha tak tuni eite hong ompui thei natu, tuni eima sung mama zong, ei ci le sa mama zong cidamna i nga natu, mapaina i nga natu, tuni thungetna hi in a. Powerful sia thungetna hi. Tuni i power sia thungetna hi. I damna sia thungetna hi. Tuni i mission na seam natu a thungetna hi. I sum i paai te, tuni i bill te, i bill natu, tuni i apartment bill te, i house bill te, i bill te natu in a, tuni in a thungetna hi. Topa Jesu in a nai 1 ci hi tuni. Nai 1. Topa Jesu in a tuni a tatak hong pia nuam lai lam hi. I Pathian in a nei theampo i Topa hi. Amen. Hong pia nuam lai lam hi. Ahihang Satan in a Pathian taw i kizop tu sia hong haza vilvel hi. Koi sung pan in a hong ngu tawn tu ziam ci le, thungetna taw in a Topa taw hun i la natu sia sia. Minute 10 maw, minute 15 maw, nai 1 maw, nai 3 maw. Tuni leitung ah Pathian thu sung ah a nuamsa mite, Pathian na taw in a, tuni in a, a nuamsa in a, a diang mite, ci ciang in a, tuni Pastor Kim Jong hi sung hong pai, Korea ah Pastor Yonggi Cho bang ni khat ah nai 3 pan in a nai 5 thungen hi. Tuni amate nasia tak a ki-apna te, kipiakna te. Kei nai 3 pan nai 5 ci ngam bong. Topa Jesu in a nungzui te taw, Peter, Johan, Jakob taw, "Nai 1 bek zong," ci, "kei hong ngak zo ngawl nu." Nungzui te mu hi. Thum vei siset a na pai ciang, mu lai, ci. "Tuni ze-etna taw na kipeng natu in a thu na ngen vun," Topa Jesu in ci hi. Tuni in a ze-etna ci sia sia nam tam mama hi tuni. Ze-etna ci sia natna pan zong hong pai thei a, thinnimna pan zong hong pai thei a, mapai ngawlna te pan hong pai thei a, ngual lelna te pan zong hong pai thei a, supna baina te pan zong hong pai thei a. Tuni in a eite Topa taw in a hun pia ngawl a, i ma mu lai le tuni, mutna ci sia sia tuni in a, mutna ci sia sia Topa taw hong khuala sak hi. Mutna ci sia in a tuni in a Topa taw i kizopna taw in a hong daltan sak sia hi. Nam tam hi tuni ze-etna sia. Hi te taw in a tuni zo natu sia thungetna hi. Topa bang san na paupui a, Topa na paupuina za tak tuni in a nang thaman om tu a. Nangma i nasepna, na kipiakna za, tuni in a Topa taw na kikholna za tungtawn, Topa in tuni in a, a kisim zo ngawl thupha hong pia tu hi. Amen. Jabez in thungen hi, Jabez i thungetna za tuni kei ka thungetna hi hen. Kei le ka innkuan atu ka thungetna, tuni USSBC te, Jabez thungetna. Hi khangtang thu masa a lian li no sawmna sia ei atu hi, ci in a. Tuni mamai na ciam te a, tuni computer nei ngawl kuama ki om ngawl hi. Lai he ngawl kuama ki om ngawl hi. Lai mal lian tatak taw at a, i inn sim ah suang vun. Nisim tua sia sim tu hi. Bang tan ni sim tu hi. Sim tu. Tua sia taw tha la tu. Tuni in a i zi i ta te tua sia taw Topa kung ah paipui tu hi. Jabez thungetna sung ah tha mama kik hi tuni in a. A thungetna khatvei ma i lungngai kik tu a, tua sung ah, "Pathian, nong thupha hong buak tan," a ci. Tuni thupha ci ciang, van tung thupha, leitung thupha. Van tung thupha, leitung thupha, Pathian kung pan ngawl pui kip ngawl, kho ngawl, na nga zong kip ngei ngawl, kho ngei ngawl. Leitung pan na nga zong, mun dang pan na nga zong, vantung thupha zong, leitung thupha zong man ngawl tu hi. A man le a kip tawntung sia Topa kung pan hong pai thupha hi. Hi sia sia a patna ta ma hi. Tuni hi sia son lai tu le ciang, tua son tu le tam mama. Mai lam sang kong son tu. Tua ciang in a ngam zaipi hong pia tan ci. Ngam zaipi maw. Ama Lai sung zong tabang ma. Ngam zaipi hong pia tan ci. Ngam ci sia tuni i ngam, i Kawl ngam zong hi thei, Africa ngam zong hi thei. Tuni na omna mama, ka omna mama Topa hong keaksak tan ci thu nget tu. Kei ka thunget sung taw sa lian hi. I omna sung ah, i um i bial te, Topa tuni in a omna mama hong laisak tan, hong keaksak tan, thu ngen tu hi maw. Tuni pawlpi sia mama Topa hong keaksak tan Topa, thu i ngen tu hi. Tuni in a, ka um ka bial te hong dipsak tan. Thungen vun tuni, nu te thungen vun tuni. U le nau te tuni, nang le kei hibang in a i nuntak theina sia tuni in a, na heak zong hi tha tu maw, na pu le na pi, na nu le na pa i thungetsakna hang hi tu hi, ka ci na hi. Tang lai in a missionary te thungetna hang zong hi tu hi. Tuni u le nau te, kei ka pa sang pan ka pu sia ka mu ngei bua hi. Kei ka pian ma in hong nusia zo. Ka nu sang pan ka pu le pi mu ngei ngawl khi hi, amate hong nusia zo hi. Ahihang tuni in a, hi ciang ka thet theina, nong muna ciang, tua ciang tan a, kheng sat a hong en thei le te, ngiang ngawl nam sia bang hi na ziam? Hi ciang ma nong muna ciang ma hi bek tu khi hi. Ahihang tuni hi ciang ka thet theina sia sia tuni in a, ka mu ngei ngawl ka pu Son Tun te nupa i thu hong ngetsakna maw. Amate in a, tuni missionary bangza ta in a thu hong ngetsak ziam? Tua sia i phawk tu kisam ka sa hi. Tuni in a ka pu te sia Tapidaw suak masa te sung ah, sali tui ki phum sung ah ka pu te hi. Ka pa i pa sia missionary hi. Sangsia hi lai hi. Sizang sung ah, thang sung thang pua mission na seam kawm le sang lai hil a a vak khat hi. Ahihang kei mu ngei ngawl khi hi. Tuni in a Sizang ngam sung ah sangmang hong pai te, ka nu te inn, ka pu ka pi te mu ngei ngawl ka hi hang, Sia Shwe Zan te khawng sia ka nu te inn ah a tung hi. Tua te i thu hong ngetsakna sia a nga sia tuni kei hi ngawl ziam ci sia sia, ka ta dong ta a tuni Pathian thupha hong pia na hi. No zong tuni in a, na pu, na pi te, na sia te thu hong ngetsakna bangza na sia ziam ci sia, tuni in a phawk kik in a, i phawk bua le zong, Pathian tung ah mawmai ngen kik tawng in a, tua te hang in a lungdam ko kik tawng in a, tuni hi ciang i thet sia khinkhian in a om ziau tu in a, hul ngiangngiang in a Pathian in a i om tu hong dei ngawl hi. Tua a hi man in a, i nungsang te, hi te ma khatvei lung kik in a, tuni Topa taw i kizop, i kipiak kik tu in a kong sam nuam hi. Topa Jesus in a, haksat nopmawkna le, hena le ngimna a thuak laitak, a thungetpui tu in a Peter, Johan, Jakob te pa hi zen hi. Tuni kei thungetpui tu nang kong pa hi. Kei thu ka nget ciang in a, thungetna laibu ka nei hi. Hi sia sia keima i ka prayer book hi. Ka prayer book hi in a, thungetna ah a kua teng atu thungetsak ziam ci sia, hi sia sia ka prayer book hi. Tuni kei Australia ka thet ngawl a, ka laibu sung le Pa kung ah tuni ka thungetna om hi. Tu laitak Burma ah kei om ngawl khi hi. Korea kei om ngawl khi hi. Malaysia kei om ngawl khi hi. Thailand ah kei om ngawl khi hi. India kei om ngawl khi hi. Ka laibu sung le tuni Topa kung ah kizop ngaina khat ah a om hi. Tua a hi man in a, tuni USSBC atu bang thu ngen ziam? Tuni China te atu bang thu ngen ziam? Tuni Calvary Burmese Church atu bang thu ngen ziam? Ka thungetna hi sung ah om hi. Kumsim in a kei ka thungetna tu hi sung ah om hi. Tuni a thathong in a i om batu a, tuni keima nuntakna taw maw, ka hi thei za teng taw. Tu ni u te nau te tung ah, innkuan vaihawm in a tu ni na, hong pau la hi mai hi. Ka son kei ngawl thu hi, tasia. Tua man in a tu ni, thungen tu sia ta tham bo taw na. Topa pa kui tung Jabez in a nasiatak thu ngen hi. Topa awng, thupha hong buak tan, maw. Ngam lian hong pia tan ci. Ka ngam ka omna hong kiaksak tan ci hi tu ni. Nasepna te zong Topa na hong kiaksak hi. Min na za te Topa na hong khan thei dei la hi, maw. Tu ni na, bang kisam ziam Topa na, i kisap tu sia sia, mu heak in tu ni na. Topa taw hun pia in. Topa taw kipawl khawm in. Topa taw kithawl khawm in. Tua hi le tu ni na, nama te hong pai tu a, thupha hong pai tu hi. Tasia sia a thupi bel hi. Tua in a, Philippi alian 4, a no 6 na pan 7 na sung ah. Na khat papo atu in a te, Philippi chapter 4, 6 to 7. Na khat papo atu in thin ngim heak vun. Ahihang, na thungetna theampo ah, na kisap thu te Pathian tung ah lungdam kona taw na ngen tawntung vun. Tua hi le kuama in tel zo ngawl Pathian thinnopna in, Jesus taw na kipumkhatna hang in, na thin na lung hong muangsak tu hi, ci zen hi. Paul na hibang a ci theina, Philippi thong a tak laitak hi zen hi. Thong sung pan a at hi. Tu ni ei thong tak ngawl hi, ahi a, i thong tak ngawl sia, Satan thong sung hi, Satan na nisim thu Pathian taw i kizop ngawl na tu, hong hi tawn tu a, thu tampi taw tu ni na hong kai tawn tu hi. Tu ni pan na kipan, tu ni, na innkuan na tu, nang mama tu, minit 10 maw, minit 15 maw, nai lang maw, Topa taw hun pia le te, Jabez thungetna Topa a zo bang ma hong zo tu hi. Topa Jesus na nungzui te tung ah, tu ni dong no sia ka min suang a thu ngen ngawl lai uh te aw, ci hi. Ka min suang a thu ngen tavun, ci hi. Tua hi le lungdamna a kicing na note na nga tu hi. Tu ni na, i lungkim theina tu, lungdam theina, Topa Jesus Gethsemane huan sung ah thu ngen sia, ama deina bang nga ngawl hi ve maw. Ahi a, Pathian deina bang lungkimna nga. Khatvei vei, tu ni, haksatna sa hong om tu hi. Topa sia et te tu thungetna sung ah et te tu mihing hi zong tam hi, zong tam mama om lai siangtho sung ah. Ahihang et te Jesus ma a lian bel hi. Jesus ma i bulphut tu hi. Topa Jesus i thungetna ma i bulphut tu hi. Topa Jesus le nungzui te tonkhawm tawntung, tonkhawm tawntung hi. Omkhawm tawntung hi, son tawntung hi. Ahihang nungzui te na Topa Jesus tung ah, Topa thuhilna dan hong hil tan ci ngawl hi. Cina damsakna dan hong hil tan ci ngawl hi. Topa awng ci, kote thungetna tu dan hong hil tan ci zen. Banghang, Jesus Pathian, vantung pan na Pa sawlna taw leitung hong pai lai na, zona banghang na nasiatak nga ziam ci le, Jesus ka ci na, Pa taw kizop kipe tawntung a. Sun ah thu ngen, zan ah thu ngen. Zingtung ah thu ngen, zan ah thu ngen. Topa Jesus hun tawm vang na, Pa taw kithawl khopna hun zang tawntung ahi man na, leitung ah mi bang a hong pian hun sung ah, tu ni, zona lianpi taw zo hi, nasia ahi man na, tu ni na, nungzui te na Topa awng, thungetna, ka thungetna dan tu hong. Tu ni na, Jesus min suang a thu na ngen le, Jesus taw a kipawl ahi man na, kuama i pia thei ngawl, tel zo ngawl thinnop lungnopna, leitung vantung thupha a kicing tak na nga tu hi, ci sia sia, tu ni na kong hanthawn nuam hi. A za mimal kim te tung Topa na thupha ta hen. Amen.